Epitak agaria luedeparitos akaisare kotoma Awalwal, Gweri, Soroti District, kesi adelosi akoko na edia ka atiatiau na atutai kec ibaren lu emieikino aimat akipi nu atutai neda ayau atwaniar na epol noi nejaasi kesi. Erai do nu apanya nu isalitosi itapasete isa akituk mam bobo erai ituku. Nu da do icelas okedi elepek aituk nu arai do ekorosi kwa aitamat mam bo ku itete bijai sodi oswamane. Na da acut aitamat tore ilipit oreraik erai kolo ejai ojokotau lo beri pedori ŋarakin. Ti ŋarakarai do beri agalun agalun bon da ti do beri itamasa adum tu agugu. Konye adaun eŋo cokatanu. Ŋeso bere ebe epol akoko kopana adepa. Lo je epolo pi ŋarai ere so da akoriok kolo kopala le fencing ŋaun bera boisi. Te cuta adum ebe iware. Epol ebe kota boisi na agwaun, agwaun, egwaun icokikini ber ituŋa alomar. Na sodi ti kes da pere etwana alomar owaia. Adum je akorio nape. Edo mani ŋone. Ebo ori aŋoli arai apugan. Kwe Museveni aŋoli arai. Kwe itemulwa buku aikero. Kwe. Konye ecokon, Evijile Kaju ŋesi abu imarakinu nejai akamu na amieiki kesi da aitamat ibaren atutai nu ipisere agaria ka ikole. Atemas mam erai adiakaret, erai adiakaret arai la isuban, arai do etuŋanan lokopane ejai. Ilatu ane, narai mam bere adiakaret lo da iboka kenyo akedamu na konye ado petionis na imonyi iso ane akipi ŋes araut ejam. Ande ejam ŋon ainakis iso kwana atemar bon bicokis iso akere arai bere ipenenin. Tetere aiteŋ epedori adumun aitebuikin anya, ano tetere kwana ŋes aimonikin ano anya, buka anya ŋun. Mam eŋo ajeni otoma ane eje pattern la agaria kede pattern na aituk. Ayau iso akolit toma kidiŋ na acokan. Konye LC1 lo Amoru Awalwal Moses Ereu Senior ŋes abala ebe ebuni eke team aitegear epotolol aikam ibaren ka ikokolak luedumuno itiŋitos agaria ka ikole lu ekokotai. Tomut eŋo da kiyemuto ilipot ani district ikamanan ebe ituŋa ŋun luakituk alotobu ba acamanakin akes aituk alos aimat akipi ŋun ipisere agaria. Adau eŋo kape acama ana LC1 aimorikikin kede aka committee le ocalo aanyun ebe ibuni iso alosit aikam iboro ŋun, aituk, ipegei kede iboro kere elemotos amunamuna isuban luka Edeke. Adau eŋo alimokin ituŋa lu ane Amoru kapa Awalwal ebe ijo da lo ipisit ekoto imedaun. Je da lo ekorit ake agaria ekoto emedaun. Elipi eŋo ijo da lo ipisit anyu ida ijokon iboro ejok tetere imedakinete ejok sodi je da lo ekorit ake agaria ipisit imedaun. Omone Ramu ko Soroti District.